Anga ngilai sungaran, anga lagi layon. Mano, sungaran. Sungaran, sungaran. Mano. Pade, pade. Anga lang ngilai sungaran. Sir, paano yung taga di sir, ah? Hindi, oh. Final. Joseph Renulayan, Eric Peconcillos, Rico Pangkol. One, two, three, one, two, three. Count of three. Yeah! Alright! Kaya sabi ko sa imo, sugring ka na murag. Ay, buhay ni nga niya. Oh. Su nakapula, nakapula, nakapula. Nakapula su nanggana.